Brah Ndu lah ueh lar ngơi đăng, măng ai jêng tâm măng nar pah đăng. Hên lah geh nau nkra mbơh sơm, lah ueh Brah Ndu đăng, lah ueh rnăk nor, si lah ueh tăng mê ti, mon huan, di ta anah, si nơ, mon ƀen đăng, tâm kan Kôranh Brah ti đăng, kan băng, pă hŏ văch. Yor lah tâm rup đăng geh nau đah ăp mphen đăng, gâp lah tâm rup may gâp mâu gĭt, rƀŭl đah may gâp. Mâu rvê ôh, nơ lah pra. Nây jêng nau hên geh nau nkra mbơh sơm tâm ngăn a nơ. Di gâp nơm hôm lĕ nau êng êng đăng, gâp nơm geh ma nkra nau mbơh sơm ma oh kon, lah ma Bunong, lah Bunong Sor, dôl lĕ văm bah, hên dôl lĕ văm. Rep lĕ bah bom, bah oh kon, mân rŏ kon klai, kon sau tah. Hên ndơ i nau ntrŏ bơh kơi. Jêng lah hên lư gĭl pơđăp bah bom bah. Hên sa lĕ ranh, jêng lah kăp bah, hên nkra nau mbơh sơm tah, ăn ma oh kon, lah ma blau ntĭm ntai tah. Bah, lah ma bu ranh kôl geh dah ntai nhih mir, ntai bah sân dak tă chro, ntai mât rpu, mât rveh. Jêh ăp ntil bah, hơ ndơ i bu ranh kôl geh dah cham tah, hơ vay lah ntĭm ntai ma bung oh kon tâm ndơn bah, hên ndơ mbơ̆ lah. Jêng lah ntai mât bri ƀon, ntai ăp ntil bah ndơ i nau tâm ntrŏ ndơn bah, hơ nau rih Bunong he kôl geh tah u che tah bơh đăng, jêng lah tât ma hên kon sau tĭng hơ. Bơh bah hên đăng tât ma khân may đăng oh kon, nđâp lah he rih jêng tâm bri bu tôr bơh ăk ntŭk hăn kan pah, mâu dê gĭt ôh, bơh hôm gĭt ndơ rbay, gŭ tâm bri dak he nơm jêng lĕ roh rai tâm ban bơh hôm lĕ nhhơt bah. Jêng he kăp bri phay dak phay dêm hôm bah tâm dôp bơh hôm gĭt ndơ i moh. Lah bri he cham kôl geh dah, tô pôr jêng kar dak krong, mâu lah tô dak bu so, dak krong dak mbre, hơ bah. Hơ i ndơ i yor hôm ndrai tâm moh yôk moh yang bri phay dôh he bơh gĭt. Yor hơ lah ueh Brah Ndu tah jêng ăp he rai đăng. Anh geh nau nkoch bri ntĭm ntai ma oh kon, kon klai, kon sau. Nđâp lah he đih lĕ êng êng, bah đih Mi, đih Prăng lah. Jêng lah nau ngơi he Bunong ăp bơh nơh he rai ê dih đăng, kăt phre đăng, bơh lĕ hôm he i dơ vĭ, geh tâm ntĭm oh kon, kon sau bơh kơi đăng. Yor lah Mi pă lah ăn khân may tâm ntĭm ntai bơh ăn roh ôh nau ngơi he dô, jêng lah geh ma geh yơng Brah Ndu hŏ dăp lah êng êng mpôl, êng nôi đăng, yor he lĕ gŭ ndrel ma tâm rkăp, tâm gop lah. Bri bu dak bu, bơh nơh he rai đăng, nđâp lah Bunong he đê, nđâp lah phung Jrai, Rđe, Bunong he ăp mpôl êng êng văch. Tâm ngor bri bu, jêng lah he blau tâm rkăp, tâm gop. Hên blau lah ueh Brah Ndu, blau lah ueh đăng ma oh kon, hên mât khân may tah. Jêng tâm jêt ơ, i may bă anh dô jêng lah bar ơ, pă ơ dơ mŭ, i hông khan. Tât ma hên i dô tah, geh tâm bĭch tâm ban, hên may mdu tah, ma dâng ma mian tâm jêt ơ, lah ueh Kôranh Brah đăng, bơh geh nau chroh đăng, nê ndơ i nau rih jêng u che may bơh he cham tah, he cham tah jêng ngo mbơl, ê geh nau chroh ra ao ôh. U che may cham tah, lor geh nau chroh tah che may yut, i anh bhŏ đăng deh năng i hơ. Jêng lah tât tâm năm 51, 52 ma geh anh tah. Jêng lah che may prăp đăng, ma jêng lah ntrăm geh nau chroh tah ma hăn chô tâm mâp đah mpôl Mi đăng mpôl Prăng tâm yao Mi đah Prăng nê tah. Jêng lah tâm nê pă, jêng geh nau tât găn tah ma Kôranh Brah rlay, jêng lah che ma tah yut nau chroh. Ma dâng geh hên i brơ i dô tah. Jêng lah ueh Brah Ndu, geh nau chroh dôm, tât dâng ơ dô yut nau chroh i dô. Jêng oh kon khân may ndrai rai yut nau i rih jêng. Hên i prăp tah lah tê jêh du trai kua prăp bah, i bơh kơi dô tah. Jêng lah may ăn pê lŏ ndơn tay he. Moh ndơn, Bunong Sor dô văm dak. Tâm bri phay dô deh klư dô i dak hăch lah ngih jay. Ăp ntil, tâm khân may dên dô yut rai ntĭm ntai nau ngui ti tĭng ôi. Lăt geh ur geh kon đŏng pă jêh nê, bơ̆ dơn bơ̆ nê. Jêng lah ueh Brah Ndu anh bŭm geh đŏng i nau ngơi êng đŏng, gâp bu blau đŏng i nau ntĭm ntai ma khân may oh kon tâm jêt ơ, hơ đŏng lĕ dô đŏng lĕ kon đŏng lĕ sau đŏng păng. Jêng lah hên i dô lĕ du kăl pĭch pơđăp pă bôm. Jêng lah i nau dăng dah hă lĕ jêh, bơh hôm lơh vơi, kăl pă hên may dô. Gĭt lah, gĭt ôi, gĭt mâu hôm, gĭt Brah Ndu ăn sŏk sĭt huêng n'hâm sial hên. Yor ơ hên bơh nơh hên yut nau chroh nau tâm Kôranh Brah tâm hên đah. Jol mê̆ anh oh kon bơh kơi, bơh đăng kon sau bơh kơi đăng bom ôh geh brah ih he yut he, he rai lah kol geh đah ô âk ngăn nau he ƀư brah lah yang u che kol geh đah. Hơi jêng lah he têp jêh, jêh ndơ anh geh nau ngơi bri bar bơh, plơ̆ lah ueh ma oh kon. Jêng lah ndơ mê̆ anh ăn ma hên prăp tơ lôch jêh tâng dô tâm ban ma hên. Plơ̆ lah ueh geh ma ăn ma khân may geh ndrel nau ueh nau jêng bơh kơi. Jêh hên dô bơ gĭt khĭt gĭt rêh, hên mâu gĭt ôh, mông Brah Ndu ăn lôch hên tâm ban ma bơh mâu pah. Jêng lah khân may êng ro nau rêh jêng măt ur măt kon, măt nor mâu lah tâm ngih brah he, tâm rnglăp tâm gop ndŭl mpôl, lah tâm ƀư oh kon sau. Ndrăng khân may rnoi deh, khân may bol mpeh bơh anh du ding ma mpeh che pă, bai khân may ôp mpeh du ding u ntah mpeh ma nai pă. Du noi deh đah âk ngăn, bêng bri bêng da, bơh blau kăp ôh lah poi yau pă âk ngăn. Hơi jêng lah anh ngơi i bơh ai đah, i lah ueh Brah Ndu, lah ueh ma oh kon, nah ma lĕ rngôch phung he, anh geh nau ngơi ta đê bơh, lah ueh. Gĭt ma mre gĭt geh nau ndanh mre lah. Đê, anh phu ôh geh. Lah ueh Brah Ndu, lah ueh đăng, lah rngôch oh nô kon lah anh âk đăng. Ranh hăn ăn, che lah oh kon, kon lah Kristen. He, che lah, ăp tui che mot, lah ueh anh đăng răng. Tâm năm bu sa, tâm n'hă sa hên. Jêh hên tê tah bơh geh đăng, lah ueh Brah Ndu ngăn đăng, i nau rêh jêng măt oh kon. Gưl hên cha am tah êng, pă gưl mê̆ anh êng, pă quyền tê. Ntơm hŏk kho lăp pă tê, hơi mê̆ anh ngơi lịch sử ai ơi. Anh ngơi pơ tơ pơ hŏ tât lôch, pơ năm hơi nhim hên. Hơi geh hôm ma anh rngot tăn ai ngơi, ma ai đăng ngơi lịch sử lah ta ai, nă pă anh lah. Hơi ma nă pă tê, hơi lĕ pă khĭt tê pă. Hơi lah ueh Brah Ndu, i nau rêh hên cha am đah, bai bơh mê lah. Bai he ma anh tơ, am pă, nă va mê nê khĭt tŭt, nă hôm anh hên ma prai. Lah ma rêh ta sĭn, ta mbơm mbơm đăng pă, tâm têp măt lơ lah ma mbơh rah, ma mbơh rah, bơh gĭt. Am phe ranh cha am ta bơh geh yut nau chroh nau rbăn ƀă, sĭn lah âk ta ndơ pram hên ndơm. Hơi lah ueh Brah Ndu, tâm hên ta. Bơh geh nau chroh ta anh ma, kan yan ăp lah văt ri yan, ăp lah têh mhĭk. Kôranh Brah yut đăng ya dĭng kơt dô, anh lah ueh Brah Ndu, lah ueh đăng. Ngăn đăng măt rpeng yan oh kon, tâm jêt mê̆ anh bơh geh nâm. I nau măt nau pet nchiê ma pum, nchiê ma piep, ma pa. Tơ ma nchiê piep kah mê̆ anh, bêng kah mê̆ anh ƀơi geh oh kon. I nau rêh mê̆ anh ta rêh tâm Kôranh Brah, mâu anh maak đăng anh geh nau chroh. Hơi tâm oh kon, tơ anh maak đăng ma oh kon. Jêng lah năm pi kai ta mê̆ anh ƀư ma hên ta. Anh ƀơh hôm blau kăp ơm đăng đôh ndơ mê̆ anh. I nau i nă jêng lah Kôranh Brah ma ăn nau ƀon lap ăp năm oh kon anh. Nau mê̆ anh măt nau mê̆ anh siăm hên. I hên siăm mê̆ anh ta ƀơ rĭng. I mê̆ anh plăch siăm hên i ma bơh rĭng ngăn yă. Anh lah ueh Brah Ndu. Mâu ƀơ rĭng ta am bri phay tơ a ngih jay mê̆ anh đăng tui, ta kơ roi mê̆ anh đăng tui. Ndơ sông sa mê̆ anh đăng tui. Anh ƀơ geh ndơm plăch lah ueh đăng ma oh kon. Lĕ rngôch khân may jêt, têl ƀơ lah anh lah kon, mâu ƀơ siăm ma ƀơ ơm anh lah ma. Lĕ rngôch mê̆ anh ăm siăm hên nơh ti đăng anh maak đăng mê̆ anh. Yang ma anh ƀơ geh ndơm, drăp ndơm ma ăn mê̆ anh ma oh kon, may lah ueh Brah Ndu. Ngăn đăng i nau anh chroh hên tơ. Phe ranh cha am tơ. Tât ƀơ geh tê lah ăn ôi rnoh nă lơ ndrai lah ta. I anh i tơ. Mhe đăng i nau ntai i tơ. Vă lah ma ƀơ anh chroh oh kon. Geh mre ăn ma ndrai nă lah. Kon mre ăn, sau mre ăn bơ. Tơ ndơ ma anh ta mre ăn kah gĭt ê hơ ang anh hơ anh lah ueh Brah Ndu. Jêng ndơ anh maak anh chăm mre ăn ta. Ƀơ ma têh ƀơ ma kuŏng, ăm ma lah ma phe ranh tê lah nă oh kon mâu. Hơ tâm mre ăn ta, hơ ƀơ ơm ê nâm ê rĭng. Ndơ anh năp anh rong, anh hŏ lah ueh Brah Ndu, hŏ lah ueh đŏng oh kon. Hên ndơ nar dô tah bơ lơ bơ bă, geh ma anh tâm ngăp nau mbơh sơm đah mĭn. Bơ ranh lah na yu ti sa ti, hŏ bơ ueh đŏng ŏng lah bơ geh bơ mâu ŏng lah ndơ oh kon hŏ. Jêh ăn dăp pa chay ăn hê ya. Nhoi ma kon anh i dô tah pa cho, anh chia kop, tah pa âm per pah ya, tĭng anh lah oh nâu. Nkra nau mbơh sơm oh may lăn oh may lăn bơ nan an bơ nây na. Bai hên ito uam ta uam ito nhŏng hôm geh nkra nau mbơh sơm na. Chăp tăng ya oh kon te âm ê ito anh ma bu mâu oh kon te mâu ê pra tui pra lŏ tĭng dơ. Hơ ê tâm hên i pư ito lah ueh Brah Ndu dăn oh kon yô̆ nach hên đŏng. Sơ nau dak nkra mê ăn ta hơ bai dô mâu anh ê lah ueh Brah Ndu. Hơ yuh nau mê ăn hơ phăn ta hơ pa. Lah ma âm dô ntŭk ta ueh đŏng ya grep ta ito âm ito sa ri bri ya ai. Âm ito kon bơn ta lai yuh bơn ta lai bơ gĭt. Geh khăng te anh đŏng lơ i nau rêh bai ito hơ oh kon dăn na yuk lar ngôch oh kon hơ. Sâm mê ăn yô̆ nach đŏng ba anh mât anh rong đŏng ta tê bơ klar ngai. Ba lah ba ra ăt ntel hơi lah nau mât ton tơ. Kon i iăt nau na ueh ba. Lah kon i bi iăt nau bi ji măng ji tay na ba hơi men ê. Anh ta lah ueh đŏng oh kon anh chit ơ ta ba er đŏng lah er la ra lau. Tâm ti ma ueh ma măt ma rbai đŏng hơi. Ngơi bri oh kon hơi. Dăn oh kon sâm yô̆ nach đŏng. Hên chi tơ lăp ăp hơ tơ kơ lah nau rêh. Nŭng oh nŭng kon tâm pah ơ khân may ta lai tĭng tâm nơm. Lah ndăt lah anh hên ơ tơ gĭt pên mât. Lah ma săp song mât ta gĭt ê pra pên tĭng khân may ăn bơ bơ. Pah nây ai ăn na. Tơ hê tơ rel tơ rel nơ pa tâm chong lah ai ăn tâm nơm ta khât tâm ê. Hơ hên ta ma hôm gĭt lah. Tâm pa lăm oh kon ma hôm gĭt lah ai ăn bơ hơ. Hơ anh gah tâm ai ăn tâm pa ơ ai ăn tâm. Tâm puăn ơ hơ jêng ah klai hơ puăn ơ pa ong ma ong mê ong prăng ai ăn tâm gop đŏng. Ê phe klao ê hơ pa ơ lah ma geh ur bơ mê ăn tâm gop đŏng. Geh oh geh kon mê ăn bơ tâm rnglăp đŏng, kon ndrăng kon, sau ndrăng sau, lai tĭng tâm ta lai. Chi săp đôi, ji ngot đôi, tu hê lah đôi, chi tu âm pri phay ha gĭt. Ueh gĭt yơh dô, rlăm te hơ, da lu tơ bai dô. Mê ăn tâm rbai, mê ăn tâm ndrel, mê ăn tâm rgop, tâm rngat, oh kon, anh tâm ntai, mê ăn ê hơ tar pai ơ tâm. Lah ueh mê ăn iôt, tah ueh mê ăn nơm, tah. Lah mê ăn lah bơ ueh, tih me ti hơ, hơi jŏng hơ, ntâu i ti tah, ai ăn dơn. Hơ pô lah oh kêp ê ngai hơ na. Âm ai ăn tâm gil tâm gil đŏng. Hơ anh lah te hôm a âm ngai. Lôi yên a rê a tơ âm jom hên oh nênh nâu a tơ. Âm ê na. Lah bơ geh yơh ndeh bơ pâu ê nâu a tơ. Sau a hên ma. Lah ka ruat ndeh tar bơ pâu i bơ nâu a tơ đŏng hơ pa. Ta lô ai âm ngai kon, hên na rê a tơ kư. Ba lah ma ê chô khê mâu, mê hơ tơm, ê chô khê ngơ mô. Hên dê pê. Lê đôi anh lai ai ăn. Geh sai mê sai prăng nar blang mô ba nau anh đây hơ mâm lah bơ bit. Đi hơ lah may, dê may ba hơ lah may.